Hola, TDBelievers. Pues aquí una otra corridica más. Esta ye la 10K de Mannfilter, que se fa lo mesmo día que la maratón. Bueno, pues por astí acabo de estar entrenando y son los de la maratón ya que van por lo kilómetro 8 u 9. Y per astí ye Rinky, Rinky, ¡eh! Bueno, Rinky nos acompanya en muitas de las carreras y ye una maravilla. Rinky ye gran, ye muit gran. Y pues ixo, este ye el ambientico, y esta ye por aquí por la Ribera del Ebro, que ye por an que goso de entrenar, u sea que perfectament, porque ya me conoixco todas las costeras y todas las mandangas que tenemos por aquí pa fer-nos una mica difícil la vida. A la fin ha saliu muito sol, guai, pero la carrera, ha debiu plever esta nueit y la carrera ye una mica mullada. Pero conté con ixo, yo estoy que no me estozolaré, como sí que me estozolé en la de Roncón. O Roscón, que no sé ya ni vocalizar. Bueno, Rinky, Rinky, un autógrafo. Venga, que vaiga bueno, TDBelievers. Nos vemos en la meta. Hola, TDB Runners. Atiende la medalla, qué diseño, qué cosa más repolida. Me la voi a guardar. Bueno, pues ixo, ya ha acabau la Mannfilter esta, la 10K, que se fa lo mismo día que la maratón. Encara va arribando per aquí chent. Y bueno, pues la verdat, yo personalment, pues lo tiempo una miqueta pior que no m'esperaba, pero bueno, bien, muit contento. Y la verdat ye que la carrera muit divertida, pues ixo, pues muita chent, muito animau. Se ha feito, he trobau a faltar una miqueta, pues más animación, más chent, no más chent, porque la chent yera animando, pero más actividat, más colletas d'estas d'animación, con dulzainas u con lo que sía, u charangas u tal, que se gosan de meter y que aduyan muito a que te lo pases bien y a que corras una miqueta más. Bueno, TDB Runners, mira cómo ranea, cómo ranea. ¡Aibá Dios! Ui, ranear, ya invento. Pues ixo, astí tos deixo con Rinky, con un Spiderman que b'heba por astí, que ya cal moral pa correr vestiu de Spiderman. Y que vaiga bueno, la siguient nos veyemos, que probablement sía difuera d'Aragón. ¡Aibá, que me'n voi de viache y todo a correr! Vaiga bueno, TDB Runners.